كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Умар бин аль-Хаттаб радияллагьу ангьу. Сиз барыгъыз да билесиз Умар асгьабаны, нечик къатты адам болгъан, тюз затны сюеген адам болгъан. Оьзю бусурман болмакъ булан гьакъ да батылдан айрылды дей. Ай, шончагъа да ачыкъдан бусурманлар къоркъмай, бусурманлыгъын билдиреген болду. Ачыкъдан Маккада Каабаны эки янындан айланды. Гьали къарагъыз, булай атадан тувгъан улангъа, Абдуллагь деген. Къатты адам Умар асгьаба радияллагьу ангьуну къатынлар гёрсе де, айта, бир-бирлени ичи салып къоя болгъан дей. Яманлыгъы болмагъан этеген, зулмулугъу да болмагъан. Оьзюню бир гёрюнюшю болгъан, сёйлеген къайдасы болгъан. Аллагь салгъан бир гьал адамны, тавушу чыгъагъан кюю, юрюшю, гёрюнюшю. Бир-бир къатынлар ичи салып къоя болгъан. Муну гюнагьы ёкъ, не этсин дагъы? Аслан-къаплан буса, къоян неме тарыкъ, къоян болуп болмай чы. Шолай адам болгъан. Муну уланына къарагъыз. Муну уланы 12 йыл болагъанда бусурман болгъан. Ту, 12 йыл болагъандан берли шолай Маккада гиччи вакътиси болгъан. Бир заманда да ханчгъа къуллукъ этмеген. Гиччиден, гиччиден шу бусурман ёлда оьсген. Гиччиден бусурман ёлда оьсген. Сонг 12 йыл оьзгер болагъанда къазаватгъа чыкъма сюйген. Жан бермеге, оьлмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къайтара. Дагъы да къазават болгъанда бирдагъы чыгъа: «Я Расулаллагь, мен де сюемен къазаватгъа бармагъа», — деп. Бирдагъы къайтара. Шолай эки керен къайтарып, уьчюнчю гезик 15 йыл болагъанда Расулуллагь къойгъан муну чыкъмагъа. О вакътиде де хынжалы салланып, ерден шилип айлана болгъан. Шончагъа да уллу хынжал болгъан. Гьали бу хабарны эшитмек булан, булай жагьиллей уланлар, ойлашагъан адамгъа, бизин яшларыбызгъа, мадрасада охуйгъан муталимлеге, башгъа уллулагъа да уллу дарс. Нечик Аллагь учун жан берме сюе болгъан, Аллагь учун, динни гётермек учун жанын берсе де къайырмай болгъан. Яшлар ойнайгъан вакъти, яшавдан кепи алагъан вакътисинде, юхудан тоюп болмайгъан вакътисинде, гьар вакъти не зат ашаса да татли тиеген вакътисинде. Бу хабарланы эшитмек булан бек пайда бар. Болмаймы? Къарагъыз, масала, гьали барыгъыз да билесиз, гьали Хабиб йимик дюньяда бек белгили болгъан адам болмады. Хабиб, Хабиб, Хабиб деп. Кепи гелип, ону алгъан поясларына, алгъан авторитетге, абургъа, бир де спортзалгъа юрюмейген яшлар да юрюме башлагъан деп тюгюлмю? Кёп адам кепи гелди, стимул дейми, тамагьы чыкъды, шону йимик болмагъа, шогъар ошамагъа. Гьа, о дюньяда болгъан бир гёрюнюш. Амма бу асгьабулагъа ошагъан адам, «Вал ахирату хайрул лака минал ула». Буланы ёлуна тутгъан адамгъа Аллагь айта: «Ахырат яхшыдыр бу дюньядан эсе», — дей. Бу бир чи дюньяда болгъан затгъа гёрдюк чю, адам нечик тамагьы чыгъа, сюе, любой адам сюе. Ондан къайры бу аз заманлыкъ дюнья. Ахыратына талайлы болгъан адам, ахыратына оьтген адам, ону гёз алдына герти кюйде тутгъан адам, о нечик талайлы болажакъ? Огъар юрегинден герти кюйде инанма тарыкъ ва сюйме тарыкъ булар сюйген ёлну. Аллагь бизге де насип этсин, я Аллагь. Сонг бу Абдуллагь бин Умар радияллагьу ангьу, баягъы гиччи вакътисинде жагьил асгьабаны арасында лап жагьиллери. Не гиччилей гёрген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны. Пайхаммар дюньядан гетгенде, Пайхаммарны аты эсгерилсе, шо ерде йылама башлай болгъан. Гёз алдына алып, шо Расулуллагьдан айрылгъан деп айта. Къуран охуй буса да, Къуран охуйгъанлагъа тынгласа да, гьатта шо юрегиндеги тамурлары уьзюлюп гетемикен деп эсине гелеген кюйде, шо кюйде Къурангъа да йылай деп айта, Къурангъа тынглайгъанда да. Оьзю рагьатлыгъын, оьзюне рагьатлыгъын межитде табай деп айта. Гьали рагьат болма сюйсе, ял болма сюйсе, межитге бара эди. Шолай улан болгъан Абдуллагь бин Умар радияллагьу ангьу. Осман асгьабаны заманында муну къади этмеге, къади дегенде гьакъ адамлар арасында суд, судья. Не этмеге гьаракат этген, огъар да рази болмагъан. Оланы да, иншааллагь, англажакъбыз. Сонг да яшлай жагьаннемни гёрген тюшюнде. Жагьаннемни ичинде оьзю, сен мени шу таныйгъан адамман деп, шу жагьаннемни ичинде де гёрген. Гелип, пайхаммарны бир агьлюсюне хабарлап, о да пайхаммаргъа да айтып, шулай болгъан хабарны, иншааллагь, эсгерербиз, Аллагь буюрса. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, рагьат болмакъны гьакъындан, межитде огъар гетежекбиз, иншааллагь. Абдуллагь бин Умар, Умарны уланы Абдуллагь, ва ма адрака ма Абдуллагь бин Умар. Сиз къайдан билип боласыз дагъы, дей. Къайдан о яшны юрегин, ону англап боласыз? Умарны уланы Абдуллагь ажайып, тамаша улан эди деп айта. Оьзюгъар Аллагьу Таала дюнья берилсе де, шу дюньягъа бир де авмады деп айта. Асгьабалар хабарлай, къайсы бизге де дюнья берилди, дей. Шону йимик оьзюгъар дюнья берилгенде, дюнья шону алдатмагъаны болмады деп айта. Шунча адам, яни, башгъалары бираз мадары болгъанда, арив бир дагъы къатынлар сюйдю, мадары болгъанда бир дагъы бир затлар сюйдю, бир затлар сюйдю. Шу Абдуллагь бин Умар бир де шу дюньягъа тамайы чыкъгъаны болмады деп айта. Амма атасы амирул муъминин, муъминлени башчысы эди, халифаланы экинчиси эди. Умар бин Хаттаб радияллагьу ангьу. Амма анасы муну ас-Сайида ар-Рассан, Рассан деген къатын киши болгъан, малъунну къызы Зайнап деп. Рассан деген зат бек гьакъыллы, бек итти къатын болгъан муну анасы да. Яшгъа тарбиясын береген аты Зайнап. Ва амма ухтугьу фагьия Хафса ихда уммагьатил муъминин. Муну къызардашы Абдуллагьны болду Расулуллагьны къатыны, дей. Ону билесиз чи, Умар асгьабаны бир къызы пайхаммарны къатыны болду, Хафса. Муну къызардашы болуп токътай. Англашылды чы. Вулида Абдуллагь бин Умар фи Маккатил Мукаррама. Маккада тувгъан улан бу. Озокъда, атасы да Маккада. Ва руббия фи мадрасатир Расул. Пайхаммарны мадрасасында, Расулуллагьны мадрасасында тарбияланды, алейгьиссалату вассалам. Бир де жагьилиятны затлары булан, ай, ички булан, гьара-гьурай булан, яман зат булан аталанмады, булгъанмады. Ханчкъа да бир де къуллукъ этмеди. Сумма гьажара маъа абигьи илал Мадина. Шо кюйде шу улан атасы булан Маккадан Мадинагъа да гёчдю. Къабла ан яблугъал хулума. Гьакъыл-балигъ болмагъан эди деп айта. Яни 14 йыл, 15 йыл болмайын. Гиччилей бусурманлар Маккадан гетегенде Мадинагъа, баягъы динни юрютме къоймай эди чи Маккада. Шоланы арасында шу да гетди деп айта. 12 йыл бола эди Бадру къазаватда, бусурманлар къазаватгъа чыкъгъан заманда. Оьзюню дагъы да тенгли яшлар булан бирче умут этип, оьзлеге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам изну берер деп давгъа чыкъмагъа, янгыз оьзю болмай, дагъы да жагьил яшлар, шолай етишмеген, гьакъыл-балигъ болмагъан, гелди деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оланы арасында бирлерине изну берди деп айта. Къарасы къолай болгъандыр, гючлюсю болгъандыр. Бирлерин къайтарды, я, йыллары гиччи деп айтып. Мен де шо къайтгъанланы арасында эдим деп айта. Сен уьйге баргъанда бираз ойна деп айтып. Фагьадал фитятул ахъярул абрар. Шу къайтгъанлары янгыз Абдуллагь тюгюл, бирсилер де, гёресен, тарбиялангъан яшлар болгъан дин, ислам учун. Йылай туруп къайтды деп айта. Къазаватгъа барма сююп. Гьали 12 йыл болгъан яшлар, телефон алмасанг, йылап къоюп бола. Лианнагьум гьуриму мимма канат татмагьу илайгьи нуфусугьумул кабира. Я, къазаватдан магьрюм къалгъан саялы. Гьали геле экинчи къазават, бираз заман гетди. Угьуд къазават. Гьали мунда Абдуллагьгъа 13 йыл бола. Гелди дагъы да оьзюню тенгли яшлары булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайтып, бирлерине изну берди, бирлерине сиз гьали де алгъасамагъыз деп, буланы да къайтарды. فنظر إليهم نظرة مستأنية. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу гелген яшлагъа барысына да мекенли къарай эди деп айта. فقبل منهم, бирлерин къабул этип, бирлерин къайтарды. Гьатта бир-бирде ябушма сала болгъан. Учу барым къарап, гьа, ярайсан деп. Гьатта дагъы да бир гезик болгъан. Ябушма сала, сен йылларына къарап чыгъаргъан бирисин, бириси айтгъан: «Мен гиччи бусам да, мен шону йыгъып боламан, сен, Расулуллагь, сен чыгъаргъан адамны йыгъып боламан», – деген. «Боламысан?» – деген. «Боламан», – деген. «Ябуш гьали», – деген. Ябушгъан, йыллар гиччи буса да йыкъгъан. Йыкъгъан да ихтияр берген. Уллулагъа къошулуп, о да бар. وفي يوم الخندق. Гьали Хандакъ къазават, арадан бираз къолай заман гетди. Гьали Абдуллагьгъа 13 йыл болгъан. Ту, 15 йыл болгъан. 15 йыл болгъан. Дагъы да оьзюню ёлдашлары, тенгилери де гелди. Оьзлер хынжаллар да сюйрей туруп, гьазир геле, дагъы барабыз деп. ويمدون قاماتهم إلى الأعلى. Оьзлени, билей, аркъасына тёшюнде оьрге багъа гётерип, бираз уллу гёрюнме сюйюп геле. Изну тилей Расулуллагьдан къазаватгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гезик булагъа изну берди. عند ذلك غمرتهم الفرحة. Шо ерде шо ан шатлыкъ алды деп айта. وفاض على وجوههم السرور. Бетлеринден шатлыкъ тёгюлюп агъылай деп айта. Шунча да шат, сююнген олар. ثم شهد بعد ذلك. Шондан сонг къалгъан къазаватлагъа да дагъы барып турду къошулуп. Маккагъа да гирди, Макканы алагъан заманда къошулуп. Макканы бусурманлар алагъан заманда шогъар 20 йыл бола эди гьали болгъанда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абдуллагьны гёрген заманда, шо вакътисинде макътап башлады: «إن عبد الله، إن عبد الله, Абдуллагь шулай улан, Абдуллагь шулай улан», – деп, ай, почётный грамоталар алма башлады пайхаммардан. Бары да асгьабалар эшитеген кюйде, 20 йыл болгъан вакътисинде. وكان عبد الله بن عمر مثالا فريدا للشاب الذي Абдуллагь, деп айта, жагьиллеге айрыча бек гючлю мисал, уьлгю болду Аллагьгъа ибадат этмеге деп айта. Нечик ягьланма тарыкъ, нечик ягьланып бола сюйсе. حتى قيل, айтылды деп айта: إن أملك شباب قريش لنفسه. Къурайш тухумну жагьиллерини арасында лап да бек оьзюню сакълагъан улан, энни къурсагъын тойдурмакъдан, башгъа шагьватлардан, напсу сюйген затны этмекден, шу Абдуллагь бин Умар эди деп айта. Барындан бек сакъланып болду деген. Гюнагьлардан да, башгъа-башгъа затлардан да. ولا غرو. Озокъда, булай адам да болмай ким болсун деп айта, межитлеге юреги байлавлу болгъан буса деп айта. Межитлеге байлангъан адам, Аллагьу Таала юрегине шу адамны рагьатлыкъ да салар, парахатлыкъ да салар, къоччакълыкъ да салар деп айта. Иттилик де салар. Межит Аллагьны уью, Аллагьны къонагъына нечик тарбия болажакъ. О кюйде ибадат этме сюйсе де, межитге барыву кёп болай деп айта. Гьали оьзюбюз ойлашып къарайыкъ, сен де, мен де, барыбыз да ойлашайыкъ. Биз къавшалсакъ, уьйге барабыз, тюгюлмю? Уьйге барып, ял болабыз деп эсибизге геле. Ял болмайсан. Онда посуда дей, онда яшлар дей, онда къатын-къызчылар, онда бир, гьа, алмагъа шо кюйде юхламай ята къаласан. Гьа, бир къавшалгъан заманда, яссы намаздан сонг межитге гирип, эртен болгъунча къалалы. Башгъа дюньягъа гирип, алгъаза ийип болмайбыз. Интересге къарап къарасанг, шунча да межит бир парахат ер. Пикир этмеге, ойлашмагъа, оьз-оьзюнге къарамагъа. حدث عن نفسه, оьзюню гьакъындан айта бу гьали Абдуллагь, оьзю сёйлеме башлады. Расулуллагьны заманында, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, إذا رأى رؤيا, бир адам тюш гёрсе, тюш, къара, тюшге нечик багьа бере болгъан, тергев бере болгъан. Гелип, Пайхаммаргъа айта болгъан: «Я Расулуллагь, шулай тюш гёрдюм», – деп. Гьали гелдик баягъы тюшню хабарына. Мен, деп айта, шо тюшлеримни хабарлагъанда, мен де къатын алмагъан жагьил улан эдим, дей. Узакъ оьмюр яшагъан асгьаба бу оьзю. Гиччилей бусурман болгъан, оьмюрю узакъ яшагъан. Мен, деп айта, أنام في المسجد, межитде юхлай эдим, деп айта. Озокъда, къатыны бар адам уьюне барма тарыкъ, спальнясына. Межитде юхлап туруп бажармаймы? Бу айта тура, гёремисен, къатыным ёкъ эди, дей. Баягъы аягъы саялы башлады. Межитде къалайым гьали деп, сыйлы ерде. Межитде къала эдим, деп айта. Пайхаммарны межитинде, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы гьажгъа баргъанлар гьар заман гостиницагъа чабып турмай, муна насип. Пайхаммарны межитинде къалып, юхлап туруп, юхлап туруп болгъан чакъы пайдаланма герек. فرأيت في النوم, тюшюмде гёрдюм дей бир гюн. Озокъда, межитде гёрген тюшде нечик болажакъ да? كأن ملكين أخذاني وذهبا بي إلى النار. Бир эки малайик мени, дей, бир де башгъа тутуп, дей, жагьаннамгъа багъып барагъанны гёрдюм дей. وإذا للنار قرنان, дей. Шу жагьаннамны гёрдюм дей, отун дей. Эки мюйюзю бар дей. Гьайванны мюйюзлери йимик чыкъгъан мюйюзлери бар. وإذا بي أرى فيها ناسا قد عرفتهم. Шонда мен барагъан заманда шону ичиндеги мен таныйгъан адамланы да гёрдюм дей. Булай эсе жагьаннамгъа барагъан аламат бу. Кимге буса да боламы булай тюш? فجعلت أقول, шонда башладым дей айтмагъа: أعوذ بالله من النار، أعوذ بالله من النار. Аллагь булан сакъ боламан жагьаннамдан, Аллагь булан сакъ боламан жагьаннамдан деди. Гёрдюнгмю, къоркъуп тайышмады. Сен де, мен де жагьаннамны гёрсек, о эртенги башыбызда акъ болуп тютюн чыгъар бурун-къулакъларыбыздан. Къоркъуп. Неге? Бизин иманыбыз о кюйде тюгюл, гючлю. Бу имандан толгъан асил улан адашмады, гьайран болмады. أعوذ بالله, Аллагь булан сакъ боламан жагьаннамны отундан, Аллагь булан сакъ боламан жагьаннамны отундан деп. Аллагь сакъласын, я Аллагь, барыбызны да жагьаннамны отундан. فلقيني ملك آخر. Шо вакъти бир дагъы башгъа малайик ёлукъду магъа дей шонда. فقال, айтды: لا بأس عليك فإنك لن تراع. Сен инжинме, сагъа зат ёкъ, сен къоркъмассан деп айтды дей башгъа малайик. Къара, ملك дей, малайиклени де гёрген тюшюнде. Эки де малайик алып барды дей, гёремисен? Эки адам алып барды деп айтмай чы. Аллагьу Таала бугъар малайиклени гёрсетген, жагьаннамны гёрсетген. فقصصت رؤياي على أختي أم المؤمنين. Баягъы айтдыкъ чы, къызардашым пайхаммаргъа къатын болуп барды муна, тюгюлмю, Гьафса. Къызардашыма хабарладым дей, муъминлени анасыгъа. فقصتها على رسول الله. О да барып, олай амайым инишге шулай тюш гёрген, я Расулаллагь. Жагьаннамны гёрген, жагьаннамны нейлени гёрген. فقال, пайхаммар айтды, алайгьиссалату вассалам: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي بالليل. Нече де тизив эркек бар, эргиши бар Абдуллагь. Айтды чы, нече де тизив эркек бар деди. لو كان يصلي بالليل, гечелер намаз къыла буса деп айтды. Гьали бу англанмады, гече намаз къылса тизив болур эди деп. نعم الرجل, яхшы гиши Абдуллагь. Бу дагъы да яхшы болур эди. Аллагьу Таала бугъар аламатлар гёрсетди чи. Огъар гьали энди дагъы да бек гьаракат этме тарыкъ. Гьали сен субатлагъа гелмеймисен, межитлеге бир де бармаймысан, просто этип тур эдинг. Булай затлагъа гирген сонг, булай болма, ошама тарыкъ, къаст этме тарыкъ. Гёрдюнгмю? Гьали о да аламатлар гёрдю. Пайхаммар айтды, гьали энди намаз да къыла буса, гечелер туруп, нече де тизив болур эди, яхшы болур эди Абдуллагь деген. Бир гечени ичинде беш керен сама туруп ала болгъан. Туруп, муна, янгы намаз къылып, шу чымчыкъ йимик юхлай болгъан деп айта. Азына къалкъып, аз затгъа, чымчыкъгъа учуп гетмейми туруп? Шулай аз юхусу болгъан. Бир гечени ичинде беш керен тура болгъан деп айта. Намаз къылмагъа, зикру этме, ибадат этмеге. Шону эшитген заманда къара, пайхаммар алайгьиссалам нечик тюшге хабарлана. Вау, кимни гёрдюнг? Къара, бизин интересно, кимни гёрдюнг? Нечик? О заман аны сорамагъан. Пайхаммар билме де биле. Муна, кимни гёрсенг де сагъа, неге тагъы муну хабарлап, муну, вау, о да жагьаннам, о да жагьаннам, вау, гьакъгъа хабар, устагъан, о да муну. Къара, момент, пайхаммар башгъа моментни тута бугъар. Сагъа тарыкъ затны айта, гьали сен гёрмесенг, сен пайда ал биринчи шондан. Шогъар ошагъан адамлар да бар да, иншааллагь. Шулай беш керен сама туруп, намаз жувунуп, намаз къыла эди деп айта. Къалгъан юхусу, намазы бузула чы дагъы, юхласа. Рагьат сагьат, бир керен де турма болмай, ким буса да. Дёрт яда беш керен. ولقد شهد كرام الصحابة لعبد الله بن عمر بالصلاح. Асгьабаланы да сыйлылары яхшы адам деп ат алды деп айта, шо шагьатлыкъ этди. Шогъар гёре оьзюню ишин де гёрсетди деп айта. Жабир айта, радияллагьу ангьу: «ما منا من أحد أدرك الدنيا». Бизден гьеч адам ёкъ, оьзюне дюнья берилип, шо дюньягъа бираз авуп тюгюл эсе, Абдуллагьдан къайры деп айта. Гьали гелейик, башчы болма сюегенлер, къади болма сюегенлер, бир зат да санап этмей, шо бар затны мен болайым, мен этейим деп оьзюню бойнуна алагъанлар. Нечик болгъан Умар асгьабаны уланы Абдуллагь, радияллагьу ангьу? Умар асгьаба дюньядан гетген заманда атасы, Осман асгьаба халифа болгъан. Абдуллагьгъа айтгъан: «Сен жагьиллей, анав гьадислерде пайхаммарны эсингде бар. Халкъны башын шо гьалал-гьарам, эришивлени, айрылгъанланы, шо масъалагъа сен турсанг, – деген, – башчы болуп». О вакъти о уллу пост. Мени гёреген башчы бир. «فإنك من أفقه المسلمين», – дей, сен бусурманланы лап да бек англавлусун. Тюз кюйде ишенме чыгъарып бола. Ва пайхаммарны гьадислеринде сенде кёп зат, – деген. Пайхаммарны гьадислерин билесен, – деген. «فأبى ذلك», бек ону сюймеди, – дей. «Эки адамны арасында да мен къошулма сюймеймен», – деп айтды, – дей. Энни башгъа адам бар буса, юртда мен къошулмайман. «Эки адамны алдына чыгъып намаз къылдырма да сюймеймен», – деп айтды, – дей. Бир затны бойнума алмагъа. Бир-бир адамлар чаба намаз къылдырмагъа, баш гючден алгъа чыгъа ала. Гёремисен? Олар да сюе, барсын, огъар чапмагъа, гючден ону бойнуна аласан, артдагъы жамаатлар намазны башлап, сеникине къарай. Сени намазынг яхшы буса, оларыкине артда къарай. Сонг Осман асгьаба муну башлады сёйлеме: «Эй, Абдуллагь, сени атанг этип тура эди шу затны, юрютюп тура эди, халкъ арасында гьукму этип. Энни сагъа неге ярамай дагъы, уланы болгъан сонг, сен де шону йимик ошамагъа?» – деген. Къара бу гьакъыллыгъына, эй, муъминлени амири, – дей, – Осман, радияллагьу ангьу. Мени атам, – дей, – бир затны англамаса, пайхаммар, баягъы пайхаммарны гёрген, ону масъаласы башгъа деп айта. Пайхаммаргъа яшавунда болгъан затын сорай эди деп айта. Пайхаммардан уьйренген бар зат, – деген. Пайхаммарда бир зат болса, онда Жабрайылгъа сорай эди деп айта, алайгьиссалату вассалам. Гьали мен кимге сорайым, – деген. Гьали мен кимге сорайым? Мен билмеймен сорамагъа адам, – деген. ثم قال له, бугъар айтгъан: «أما سمعت النبي, сен эшитмегенмисен дагъы пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта туруп: „من عاذ بالله فقد عاذ بمعاذ“. Ким Аллагь булан бир затдан сакъ болса, Аллагьым, сен мени сакъла палан затдан деп айтса, уллу зат булан сакълангъан адамдыр». Дагъы, فقال: «بلى, эшитгенмен», – деген. «أعوذ بالله» деп айтса, инг къыйынлыкъгъа тюшген. Алайса, فقال: «إني أعوذ بالله», гьали бу Абдуллагь айта огъар. Осман асгьаба оьзюню башчы этме сюйгенде, эшитмегенмисен пайхаммарны шулай айтып? «Эшитгенмен», – деген. «Эшитгенмисен, гьали къара, тынгламагъа», – деген. «Мен, аъузу биллагь, Аллагь булан сакъ боламан, сен мени башчы этмекден», – деген. Ким Аллагь булан сакъ болса, уллу зат булан сакъ болду дей чи. Гьали Осман асгьаба оьзю халифа буса да, оьзюнден де уллу Аллагь булан, гьали бу, аъузу биллагь, «Мен Аллагь булан сакъ болдум, мени сен башчы этмекден», – деди. Огъар гьали гюч этип боламы Осман асгьаба? Шулай зат айтып къойду. Айтып къойгъан затгъа чорт бей этип къойду бар затны. Айландырып айтма ёл да къоймады. О заман Осман асгьаба: «Яхшы, къойдум, болду сенден зат. Тек, – деген, – сагъа бир тилевюм, – деген, – шу айтгъан кююнг бар чы, Аллагь булан ким сакъ болса, шу уллу зат булан сакъ болду деп. Шуну дагъы биревге де айтып къойма, – деген, – сен айтгъан затны да», – деген. «Олай болса, – деген, – бирев де башчы болма сюймежек, – деген. – Бусурманланы бирев сама масъаласын чечеген адам тарыкъ чы, – деген. – Абдуллагь да бойнуна алмагъан буса, бизге тарыкъмы деп хабар яйылажакъ, ону бирев де бойнуна алма сюймежек, – деген. – Только гишиге айтып къойма шу затны, – деген, – бизин арабызда къалсын», – деген. Шолай. «Ва лам якун Абдуллагь бин Умар», янгыз бу ибадатчы болмай деп айта. «Ва иннама кана аскер», къазаватчы болду. Шамда, Иракъда, Басрада, Ферсде дав этди. Амр ибн ал-Ас асгьаба булан Мысыр шагьарын алагъанда, онда ортакъчылыкъ этди. 40-дан артыкъ гьадисни Амр ибн ал-Асгъа етишдирди», – деп айта. Гьали башгъа бёлюкге гелдик. Къачан да къайсы асгьабаныкине къарасакъ да, бир питналаны заманында болмай къалмай. Али асгьабаны барыгъыз да билесиз, радияллагьу ангьу. Осман асгьаба да дюньядан гетип, баягъы Осман асгьабаны оьлтюрюп къойгъан чы, билесиз, хабарлар эдик. Баягъы ону питначылар Осман асгьабаны къанын ким оьлтюрген, тез шону табып, шону бир якъгъа ачабыз деп, къара къалмагъал гётерип алына болгъан. Алгъасап. Али асгьаба айта болгъан: «Я, алгъасамагъыз. Ону табарбыз. Ону этербиз этегенин». Башлап башгъа масъалалар бар. Гьали бусурманлар яйылып бара. Олай дегенде Али асгьабагъа ачувланма, сен жанынг аврумаймы, олаймы, булаймы деп. Гьасили, биревлер Али асгьабагъа кескирип питне эте болгъан. Шолай дав юрюме башлагъан. Шонда да Абдуллагь бин Умар оьзюню яшларына да: «Мен сизге борч этемен, — деген, — Аллагь булан. Биригиз де, Али асгьаба да сыйлы асгьаба, бир ерде Муавия да, бириси асгьабалар, сугъулмагъыз арасына, — деген. — Къошулмай къалыгъыз», — деген. О саялы бар журнал къадилери, алимлер эришеген вопрослагъа Инстаграмда багъа комментарий яза шу йигит. Алимлер оьзлери решать этсин вопросну. Тюгюлмю? Муна шо тюз кюй. Жагьил адамлар алимлени затына къошулма ярамай. Бу Абдуллагь, гьатта бу алим де дюр, но шу затына гьукму къайшы? Къошулмагъа ярамай. Алимлер къошулма тарыкъ. На, алимлер де къошулмай, къулакъларын къысып токътаса, ким маслагьат эте дагъы охугъанлар арасында, алимлер арасында? Абдуллагь яшавумда мен гьёкюнген затдан санай. Шу бириси деп айта, шонда къошулмагъаныма деп айта. Шу тюз решением тюгюл деп айта. Дагъы Осман асгьаба оьлген заманда, радияллагьу ангьу, Али асгьабаны баягъы сёзге, питнеге салды чы адамлар. Али асгьабаны барыгъыз да билесиз, нечик сыйлы, нечик асил адам болгъан. О вакъти геле шу Абдуллагьгъа: «Давай, сен этейик башчы», — деп. Къарышгъан болгъан, ону башчы этме сюе. Башчы боламы, къади болма сюймеген адам? Бусурманланы башчысы боламы, салай? «Сен арапланы бийисен, сен лап да яхшысысан инсанланы, лап да яхшы адамланы да уланысан», — деп макътап башлагъан бу бир-бир адамлар. Али асгьабаны якъгъа теберип, сени чыгъарып къояйыкъ деп. Али асгьаба ким экенин биле чи бу. Пайхаммарны къардашы, пайхаммарны кёп сюегени. Ва айтгъан: «Ма ана би хайрин нас», — деген. Оьзюгер бара башын булажып, алдатагъан затгъа алданмагъан. «Мен, сиз айтагъан кюйде, инсанланы яхшысы да тюгюлмен», — деген. «Ва ла ибни хайрин нас», лап да яхшы адамланы уланы да тюгюлмен деген. Умар асгьабаны уланы буса да, гёресен чи. Бир-бир адамлар, атасы устаз болса, къади болса, ерге тиймей аякълары, учмай. Гёремисен, Умар асгьабаны уланы: «Мен яхшы адам тюгюлмен, — дей, — яхшысы тюгюлмен, — дей, — лап да. Яхшы адамланы яхшысы да тюгюлмен», — дей. Тёбенлик. «Валакинни абдун мин ибадиллагь. Мен Аллагьны къулларындан бир къулман, — дей. — Сизин арагъызда барыбыз да бир тенгбиз. Аржуллагьа, Аллагьдан умут этип, ва ахафу, къоркъма да къоркъуп яшайман. Муна мени затым. Мени макътап, алдатып, мени бу питналагъа гийирмегиз. Валлагьи, — деген, — Аллагь гьакъ учун, — деген, — сизин йимик адамлар, — деген, — шулай, — деген, — макътап адамны, шулай белсени алагъанлар, — деген. — Ла тазалуна тутруна ражула, адамны макътай, макътай туруп, — дей, — учурта туруп гьавалагъа, — дей, — ахыры гьалак этесиз, — деген. — Уллулукъ гелтиресиз, адашдырасыз, башгъача, ва гьакъмагъа уьйрете де, бу да башгъача сёйлейген бола. Гьалак этесиз. Ва иза баяътумуни антум, — деген. — Фа кайфа аснаъу би агьли машрикъ. Сиз магъа барыгъыз да сёз берип къойсагъыз да, — деген, — гьали сиз шунда къычырагъанлар, макътайгъанлар, машрикъдегилер булан не этейим?» — деген. Шо машрикъдегилер бар чы, Османны оьлтюргенлени шону уьстюнде. Яни къан тёкме, оьлдю, битди, къысмат болду. Ону башгъа кюйде чечме тарыкъ. Къара къавгъа этип, бирден-бир кёп къан тёгюп, дав этмекни маънасын. Онда къырылып оьлюп бара адамлар. Гьали мен бу ерде башчы болуп, оланы не этейим? Оланы токътатма тарыкъ чы о адамланы. Токътагъанны да билмей о адамлар. Алгъасамагъанны да билмей. Оланы токътатмакъ учун олагъа бираз къылыч тийме тарыкъ бир янына. Къылыч тиймек учун къан тёкме тарыкъ. А бу буса олай затны сюймей. 70 йыл магъа башчылыкъ болуп аламыса да, бирев къан тёгюп аламыса, магъа тарыкъ тюгюл деген. Мен олай затгъа сугъулмайман деген. Бир адам са оьлтюрюлемиса, мен, магъа тарыкъ тюгюл деген. Шолай Абдуллагь бин Умар, радияллагьу ангьу, даим яшаву муаллакъан, пайхаммаргъа сагъынып, пайхаммаргъа гьашыкъ болуп, шону ёлун юрюте туруп яшады деп айта. Гьадислерин де айта туруп ва къатты кюйде тута туруп деп айта. Расулуллагь бир де оьзюню гёз алдында эсгерилмеди, إلا بكى لفراقه. Шонда Расулуллагьгъа сагъынып йылап тюгюл эсе, дей. Къуран аятда охулгъан заманда алдында: «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Заман болмадымы дагъы, дей Аллагьу Таала Къуран аятда, Аллагьгъа инанабыз деп айтагъанлагъа юреклери йымышап, гёзьяшлары агъып, шулай Аллагьдан къоркъма заман болмадымы деген аятны эшитген заманда йылав, шу батып къалды йылавгъа, дей. Бир керен Убайдуллагь Умайр уланы муну алдында бир дагъы Къуран аятны охугъан. Охугъан: «فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا». Бу Къуран аят пайхаммаргъа айта. Нечик болар, дей, ол гюн, дей, гьар умматдан бир шагьатны гелтирежекмен, дей. Муса пайхаммарны, Иса пайхаммарны. Оьзюню умматына гьар пайхаммар айтажакъ: «Я, мен етишдирдим шулагъа, мен англатдым шулагъа». Бизин пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта: «Гьар пайхаммаргъа сен де кёмекчи болуп шагьат болажакъсан, шо пайхаммар оьзюню умматына етишдиргенге», — деп айта. Бизин пайхаммар не биле олагъа етишдиргенни? Аллагь билдирген. «Сени де мен шагьат этежекмен, — деген, — шоланы умматларына, сизин пайхаммар сизге етишдирди», — деп айтып, деген. «يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا». Ол гюн, дей, пайхаммарлар да шагьатлыкъ этген заманда, бизин пайхаммар да шагьатлыкъ этген заманда, о уммат бар чы, барма ери ёкъ. Ялгъан айта деп айтып болмай. Шол гюн, дей, Аллагьу Таала айта, сен гёрерсен, дей, капирлени, пайхаммаргъа асси болгъанланы, оьзлер, деп айта, оьзлер ер булан тенг болуп алма сюежек, деп айта. Ер булан тенг болуп алма сюежек, дей. Аллагьдан чы яшырып болмай бир затны да, деп Аллагьу Таала шу аятны айта. Онда гьилла, макру, алдатып болмайсан. Шонда шу аятны охугъанда йылама башлай, дей, шу Абдуллагь. Дагъы опуракълары сув болду, деп айта. Юреги юркъуп къаламы экен деп эсибизге геле эди, юрегини тамурлары, шунча къадар бир къаркъарасы бир атылып йылама башлай. О мажлисде бу аятны охуйгъанда, о йылайгъанда бир дагъы бир башгъа адам барып, охуйгъан адамгъа: «Токъта, охума шу Къуран аятланы, токъта», — деп айтды, майнаны, дей. «Сен инжитдинг бу адамны, къыйын гьалгъа салып барасан, гьали гьона юреги токътар, бир зат болар». Шолай къаст этди, деп айта, башгъадан токътатмагъа, дей. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Тааланы Къуран аятларын эшитген заманда, Расулуллагьны яшавун, Расулуллагьны атын эшитген заманда, шулай сюювден бизге де Аллагь пайын насип этсин. Амина, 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 я Аллагь. Оьзю Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу аятны Абу Муса ал-Ашъарийге айтгъан. Бир суратны охума башла деген, охуй, охуй, охуйгъан. Абу Муса айтгъан: «Я, сагъа охуюмму, сен, сагъа тюшген чи Къуран», — деген. «Сагъа мен охуюм», — деген. «Оху, — деген. — Мен башгъа адамдан эшитме сюемен Къуран аятланы», — деген Пайхаммар. Шо охуй туруп, шу аятгъа етишген заманда Расулуллагь: «Таман, таман», — деп айтды, дей. «Мен къарадым, — дей, — Расулуллагьгъа», — дей. Гёзьяш агъып, оьзюнден шу агъырып йылама башлады, дей. «Сен шагьат болажакъсан, сен де», — деген заманда шонда. Баягъы оланы жагьаннемге салагъангъа шагьат бола чы да. Гьар бир затда биз эр-къатын къошуламса, ай, яхшылыкъгъа ортакъчылыкъ этме де рази бола. Айрылагъан затгъа барма сюймей бирев, тюгюлмю? Къыйын затгъа, яман затгъа. Шолай Расулуллагь да агъырып йылама башлады, дей. «Къарадым, — дей, — Расулуллагь йылай, йылай», — деп айтды, шу аятны охуйгъанда. Дагъы Абдуллагь бин Умар, радияллагьу ангьу, кёп муталимлер геле болгъан бугъар, бизге васият эт. Бизге бир-эки гьакъыллы сёзлер айт, Расулуллагьны гёрдюнг, асгьабаланы гёрдюнг деп. Барысына да жавап берейим деп айта, сабурлукъ булан. Бир керен, гьали бу агьамиятлы ерлеге къарагъыз. Бириси йибере, айта бугъар: «Я Аба Абдуррагьман, магъа, — деген Абдуллагь бин Умаргъа, айта, радияллагьу ангьу, — динни гьакъындан, савлай динни гьакъындан бир зат яз», — деген. Нечик язма тарыкъ, нечик къагъыз язма тарыкъ. Язгъан затларына къара, къысгъача. «فكتب إليه يقول: إن العلم كثير», — деген. Илму деп айтагъан зат кёп зат, деген. «ولكن, тек, إن استطعت, сен болсанг, أن تلقى الله خفيف الظهر من دماء المسلمين. Аллагьгъа ёлукъмагъа аркъанг сени енгил кюйде бусурманланы къанын тёкмагъансан. Бусурманланы къанын тёкмагъансан. Хамисал батни мин амвалигьим. Бусурманланы малын ашамакъдан къурсагъынг арыкъ деп айта. Ай, гьарам затны, гишини малын ашамагъансан. Экинчиси. Каффал лисани ан аърадигьим. Тилингни деп айта, гишини сёкмекден, оланы намусуна тиймекден, шондан сакъласанг деген. Уьч зат, къарагъыз. Лазиман ли амри жамаатил муслимин. Бусурманланы жамаатына къыйышып, жамааты булан бирче турсанг, фафъал, шону эт деген. Къара, динни бар заты шу деген. Гёресен, динибиз нечик къысгъача англатды. Дин нечик арив, яшав якъдан адам айрылып, фанат болуп, агъачлыкъда турсун деген зат тюгюл. Таза турмакъ. Бары да халкъгъа къыйышып. Дагъы да Абдуллагь бин Умарны яхшы хасиятларындан оьзюню даимлик кёбюсю итъаму таам, садагъаны бек сюе болгъан. Ашатып турмакъны адамланы. Ашатмакъ. Ва биррал масакин, мискинлеге, пакъырланы излеп, шоланы юрегин алып, шолагъа языкъсынып, шолагъа арив сёйлеп бар чы, мискин адамланы, алгьамдулиллагь, къара гьали не къыйналасан. Арив сабурлукъ этеген сёзлени айтып, гьатта рувият ангьу, кёп хабарлар бар дей, бир-экисин эсгерейик. Бир керен бу, къарагъыз, мискинлени юрегин алагъан кюйге гелгенде. Бизин просто гёзлерибизни ачып, нечик арив хасиятгъа чакъыра. Кимде болагъан зат. Бир керен оьзю арив балыкъ сюйген ашамагъа. Фабахасат имраатугьу, къатыны Сафия болгъан муну къатыны. Балыкъ излеп, гьасили тапгъан балыкъ. Сонг о балыкъны баягъы асил кюйде къызартгъанмы, биширгенми, татли болагъан кюйде бек арив биширген. Сонг Абдуллагьны алдына салгъан, муна гьана сен сюеген. Фасамиа нидаа мискинин ала баб. Эшикни янында бир мискин адамны тавушун эшитген. Факъала, айтгъан: идфаъу самаката илайгьи, балыкъны шонда берип къоюгъуз мискинге деген. Башгъа балыкъны мискинге берип къой. Оьзю сюйген затны башгъа зат берип де бола эчи. Гьали Къуранда Аллагьу Таала оьзлер сюйген затны башгъалагъа берегенлерин бек макътагъан. Ким буса да, о бек къыйын зат. Булай бермеге рагьат, амма оьзюнг сюйген затны бермек. Факъалат Сафия, о заман къатыны айта: нашадтука Аллагьа ан тукъаввия нафсака бишайин мингьа. Мен сагъа Аллагь булан тилеймен деген. Шондан бираз зат сама аша, мен биширген балыкъны, къаркъарангга гюч ал деген. Къаркъарангга гюч ал. Айтгъан эди шондан. Къурсагъынгны ач сакълама. Факъала идфаугьа илайгьи. Къайтып айта, я, беригиз деп айтаман сизге шо балыкъны шо мискинге деген. Факъалат, къатыны къайтып айта: нагьну нурдигьи бадалан мингьа. Я, шо балыкъны къой, башгъа зат булан шо мискинни рази этейик. Ва къалат лиссаили: иннагьу къад иштагьа гьазигьи самака. Баягъы къатыны енгилдей айта о мискинге: шу балыкъны мени эрим сюеди деген. Енгил бакъа. Факъала: ва ана валлагьи аштагьигьа айзан. Гьа, иннагьу, мискинге айтмагъан, астагъфируллагь, мискинге айтма, олай айтма да арив тюгюл чю. Айтып боламы олай зат? Ва къалат лиссаили: иннагьу къад иштагьа гьазигьи самака. Тиламчиге айтгъан дей, о балыкъны сюе деп. Факъала: ва ана валлагьи аштагьигьа айзан, мен де Аллагь гьакъ учун балыкъны мен де сюемен деген къатыны. Фаштарайтугьа мингьу бидинар ва ардатгьу. Шо балыкъны бир динаргъа мискинден сатып алдым деп айта къатыны. Эле айтгъан, шо балыкъны ийисин билип гелген чи о, берген. Балыкъны сююп гелген о деген. Балыкъны бер деген. Гьали эшикни алдына гелмеклиги, балыкъны ийисин билип гелген. Абдуллагь айта, балыкъны сюе шо деген. Къатын айта, гьеч башгъа зат булан рази этейик деп. Артда мисал, яхшы, алайса башгъа зат булан рази этемисен, ону булан рази этсек деп вопрос деген. Динар акъча берип, алтын акъча берип, бир бал алмай къайтара. Мискинни рази этген. Сумма къалат ли завжигьа. Сонг къатыны оьзюню эрине айта, Абдуллагьгъа: «Инна къад ардайна саил». Биз тиламчыны рази этдик. «Ва ажзална атиятагьу», огъар береген, орнуна береген затын да арив кюйде бердик деген. «Факъала лагьу: гьал ардука ва радита ва ахазта самана», деген. Сен де рази болуп, о да рази болуп, акъчаны да алды. «Факъала: наам, болду». «Фалтафата ила агьлигьи», о заман агьлюсюне бурулуп айтгъан: «Гьали энни ашагъыз», деген. «Балам», деген. «Ва къад утибат имраатугьу фи амри гьузалигьи факъила лагьа». Гьасили, битди о хабар. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Оьзю берген садагъаны сатып алмагъа нече урас? Гьа, бу гьали гьукмуну, мунда къалмагъан болуп бара, бу барыкъса гьали мискинге къояды деп айтмагъан чы. Бир хабар бар. اللهم صل على محمد. Бир сагьатда болар. Гьа, арапчасын охумай, къумукъча битдир, ойлайман. Гьасили, اللهم صل على محمد. Къатынына муну айып этген бирлер. Я эринге къарамаймысан, мунчагъа да арыкъ эринг. Булай чы, къурдашлар арасында, бу недир бу? Юсуп, нормальный сен. Дагъы айып эте болгъан. Валлагь, деген, эт къарайман деген, зат да саламан шуну алдына, тюрлю аш да этемен деген. Дайым уьйге геле буса, ёлда мискинлени жыйып геле къала деген. Амалсыздан ёлда жыйып геле къала, баягъы олтуруп бары да ашай, бугъар ашама зат къалмай къала деген. Шу зат эте деген. Бир керен къатыны, гьали эри гелеген ёл бар чы, чыгъып, эри гелегенни мискинлеге ёлдан тайыгъыз: «Сизин гёрсе, барыгъыз да гелип, мен сизге булай берейим, айрыча. Уьйде бизин гьалал кюйде ашама къоюгъуз». Берип, оланы барына да берип, берип, ёлу тайдыргъан ёл алдындан. Уьюне гелген заманда Абдуллагь айта, баягъы мискинлер белгили болгъан да олтургъан ери. «Палан адамгъа аш йибер мундан, палан адамгъа аш йибер мундан», — деп. Олагъа берилген чи, уьйдеги затын да олагъа йибере уьйден де. Чы мискинлери уже ёкъ болуп къалгъан, бир зат болгъанны билген. «Я, олагъа йибергенмен, олагъа бергенмен», — дей къатыны. «Я, сен айтгъан, дагъы да кёпню де бергенмен», — деген. «Я, сиз мен бу гече ашамагъанны сюйдюгюз», — деген. «Мени настроениямны буздугъуз», — деген зат айтгъан. Ёлундан тайдырып буланы деген. Туруп ашамай, ашамай, хатири къалып, шу мискинлени оьзюню ёл алдындан тайдыргъанына хатири къалып, ашамай гетген. Ашамагъан. Шолай хасияты да болгъан. Не затны дюньяда арив гёрсе, ошатса, шуну садагъа этип къоя болгъан. Гьали бу гьилла, огъар къара, къатыны этген гьилланы гёрдюк чю. Гьали буну гёре чи бу, аз-маз затгъа гёз юмуп къоягъан. Оьзю пакъырлар бар чы, мискинлер. Уже муну кюйюн билип, бугъар кюй ярата болгъан. Артистлер болуп, уже мискинлер де айлана болгъан. Баягъы бу межитде биревню гёрсе, вагь, яхшы адам болгъай, къул, раб, межитге гелсе, биревню къулу чы. Намаз эте, бир гьалал адам. «Кимдир бу?» «Камалдин мени, Камалдинни къулуман», — десе, «Камалдин». Шу бир яхшы адам, Аллагьны да сюеген адам. Азат эт гьали деп, бир акъчасын да берип, ону азат этип къоя болгъан. Баягъы пакъырлар билген де ону олай этегенин. Муну алдына гирип, межитде намаз къыла, намаз къыла, Къуран охуй, белсенип. Баягъы, бакъ, кимни адамысан? Палан, Абубакарны къулуман деп. Къудурмусан? Ойлап, Абубакар ёлугъуп. Азат эт гьали шуну. Артда гелип бугъар экен: «Я Абдулла, олар аферистлер, сени алдата, о чакъы Аллагьгъа бакъгъан адамлар тюгюл. Сени, сени гёз алдынгда яхшы адамлар болуп, сен оьзлени къутгъаргъанны сюе, оьзлеге яхшылыкъ этгенни сюйгенлер». «Я, бизин Аллагь булан алдатса, алданып алсакъ да ярай», — дей бу. «Шу намаз къылып, Къуран охуйгъан болуп алдатамыз да, яхшы зат булан алдата. Шогъар алданып алсакъ да ярай», — дей бу. Биз яхшы ёл, яхшы пример болуп, яхшы ёлгъа тюшюп алдатамыз да, ал биз алданып къалабыз, ярай. Гьеч о да токътатмагъан. «من خدعنا بالله انخدعنا له», — дей бу. Шолай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бир керен Айша, къысгъа хабар, Абдуллагь бин Умар булан чыкъдым деп айта. Абдуллагь бин Динар деген асгьаба Абдуллагь бин Умар булан чыкъдым дей, умра гьажгъа барабыз деп айтып. Шонда гече ёлда къалдыкъ дей. فانحدر علينا, шонда бир къойчу гелди дей къырыйыбызгъа дей, тавдан. Ибну Умар ону тергеме сюйдю дей, къойчуну. أمملوك أنت, сен биревню къулумусан деп айтды. Дюрмен деп айтды. Я, магъа бир малны сат къара, тергей къарай ол адамны иманын билме. Магъа бир малны сатып бер гьали шундан деген. وإذا سألك, сагъа есинг сорап къойса деген, мал къайда деп, бёрю ашады деп къоярсан дей. فقال, о заман о къойчу айтгъан, къул. وأين الله, Аллагь къайда дагъы, عز وجل деген. Аллагь гёре чи мени. Бираз иманы бар, герти иманы болгъан бу, артист болмагъан бу къойчу. О заман Абдуллагь шо къойчуну бар иманына, къара, къул, къойчу, шо йылама башлай деп айта, шолай иманы бар гёрюп дей. О къул не затдыр дей. Ол мал бёрю ашай эсе де, акъча да бола, англаймысан? Ким гёре? Ону тутуп да болмай еси. Олар мен къулман, магъа тарыкъ деп, тамагьлыкъ этип, сатмагъанына шону, Аллагь къайда дагъы деп айтды. Аллагь гёре чи. Бёрю ашай деген булан деп. Шогъар йылама башлады. Сонг Абдуллагь йиберип шону табып есисинден азат этген. Муна булай уланлар къул болма ярамай деп. Сонг да ва шара лагьул гъанама ллати канат ярагьа. Оьзю сакълайгъан маллар бар чы, бары да малны сатып алып, оьзюне, ма, шу маллар да сеники деген. Къара, Аллагьдан къоркъмакълыкъны емиши нечик гелген бу яшгъа. Ва атакъагьу, азат этген. Сав болуп янында болгъан. Шолай, къардашлар. 20 000 акъча болса да, еринде харжлап къоя деп айта. Гьали мундан англашылды бизге. Бу ач яшама тарыкъ, бар затны ташлап, сен мени яшын деген маъна тюгюл. Бу адам шончакъы да Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы гючлю болгъан, озокъда, этеген ишлерде болгъандыр муну. Болмаса, о азат этмеге акъча тарыкъ тюгюлмю, садагъа этмеге акъча тарыкъ. Тек шо акъчасы да, садагъасы да бары да Аллагь учун къысмый болгъан, уьлеше болгъан. Шо англашыла. Алдатмады дей чи, дюнья берилип, оьзюне алдатмады. 80 йылгъа ювукъ яшады деп айта. Лап да ахырынгъы зат бугюн, Аллагь буюрса, битди шону булан. Яшавумда бир затгъа да къыйналмагъанман дей. Уьч затгъа тюгюл эсе деген. Шо затлар не затлардыр дагъы сорасанг, замаил гьаважири, муна бугюнге тарыкъсан. Исси гюнлер бек сувсап болмакъ дей. Гьали шу исси гюнлер айрокъда тюгюлмю, сыйлы гюнлер де. Бек сувсап болсанг, нечик сувгъа сагъынасан, нечик къыйын. Шу ибадатдан гелеген зувапны алмакъ. Исси гюнлер о сувсап болмакълыкъ дей. Ораза тутмай къалгъан гюнлерими арасында шолагъа къыйналаман дей. Ва мукабадатил лайли. Субгьаналлагь, бу затгъа къарасагъыз, онча ибадатчы болгъан, не, ораза бизин йимик болма, ораза да тута болгъан. Гечелер туруп ибадат этмеген затлагъа къыйналаман дей. Гече буса биз айтдыкъ, дёрт керен, беш керен сабат туруп намаз къыла болгъан. Шо вакъти сагъа арнада, шо вакътиде де къыйнала. Алайса бу адам шончакъы да леззет ала, шончакъы да татыв ала болгъан ибадатдан. Тоймагъан кюйде, гьаллангъы да болгъан буса, дагъы да кёп этер эди. Уьчюнчюсю де, дагъы да къыйналагъан заты, анни лам укъатил агьлал фитна. Фитначылар бар эди чи дав этген, шолар булан къаршы дав этмегениме де къыйналаман деген. Радияллагьу, Аллагь рази болсун, бу сыйлы улан Абдуллагь асгьабагъа, Умар асгьабаны уланы. Яшады Аллагьдан къоркъгъан кюйде, таза кюйде, загьид кюйде, абид кюйде дюньядан да гетди. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Буланы англагъан сонг, булагъа ошамагъа, буланы ёлун тутмагъа, сёзюбюзде табылмагъа, герти адамлар болмагъа. Гьали гертилик деген зат тайгъан адамлар арасында. Ялгъан да айта, сёзюнде табылмай. Просто, валлагь, адамлар бар, иш тутгъан адам просто буябурлукъ. Эргишилерде эргиши хасият къалмагъан. Валлагь, къатынгиши де къолай деп эсинге геле, кёп эргишилерде. Бек бузукъ гьали. Асгьабаланы хабарын охусанг, космос. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Герти эргиши хасиятланы бизге, барыбызгъа да. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Битди кино. Кёп бола да асгьабаны хабарланы охумагъан экен. Гьеле югъар бу. Тер ахтыра бу. Башгъа хабарлар демекди бу.